Mpangi zame, va ntwala eno i Mbuta Nzinga Kawa Ndiako, mfumu a Ndamba, mwana Nsundi, yenge mutatu kamase. Vraiment, en mode mfinda, en mode zamba, en mode champ. L'agriculture est la base d'une nation. L'agriculture est la base pour le développement d'un peuple. Alors, nous, en tant que les connaisseurs, en tant que l'Église du Kongo Central, et tout qui va na côté mpatu, unu kiaki nge tukulusonga bwe buviokila nko bo bale mu luzaya. Lelo nakolakisa bino na bandeko oyo bayebi te, bacomprendre ndenge makambo elekelaka. Je vous avais dit, l'agriculture est la base. Pourquoi l'agriculture est la base ? Parce que l'homme, pour vivre, doit manger. Parce que sans la nourriture, l'homme ne vivra jamais. Et la nourriture vient que de l'agriculture. Et raison pour laquelle aujourd'hui, unu si yakulusonga bwe basadilanga zi préparation za mpatu. Unu kiaki ki twena ku ndambu ya Kimpese, hein, zunga kia Songololo, tutukulusonga bwe tusadila préparation ya saison A. Saison A inki? Saison A kwa beto kwa kuku, i ntona ya mvua mpa. Utadidi mvula. Mvula buzi kwendanga musivu, heure bambula ekendaka na elanga. Alors, tokomaka na année ya sika. Oyo année ya sika tobengi na kombo ya saison A, hein? Et na yango, jusqu'à préparation ya saison A. Et yango wana tozomona que toza na préparation ya saison A. Et vous voyez, tracteur ezokosala, tracteur ezokolabourer. Mosala nini oyo tracteur azokosala? Tracteur azosala ce qu'on appelle labour. Azosala labour, et labour na biso yango wana bozomona oyo bazokosala. Donc, préparation na biso mpona saison oyo ebandaka presque na septième mois, huitième mois, neuvième mois, et na 10e mois tobandaka kolona. Kolona nini? Alors, par rapport ya milieu, ou par rapport ya biloko oyo baconsommaka na milieu wana, par rapport ya biloko basalami na milieu wana, et yango es'adaptaka par rapport ya culture ya saison A. Neti biso koto na saison A, toza na confiance mingi na nguba, badioko, hein, bapondu, nzaki ko. Yango wana mingi mingi tolonaka na saison A. Mosusu kolona basoya, mosusu mpe madesu, masango, loso, babiloko ebele ebele oyo bandeko ebele balonaka. Mais biso tosali choix ya nguba, manioko, par rapport ya calendrier na biso, par rapport ya calcul na biso, tozomona que yango wana nde il faut nanu tobandela avant tokende na biloko mosusu. Donc, oyo tozosala préparation ya saison A. Tozokosala labour, hein, tosali location ya ba engins. Raison pour laquelle tolobaka que un jour, soki tokomi na ba engins na biso moko, ekosala biso malamu vraiment mpona koliesa peuple ya Kongo Central. Parce que notre souci, c'est de faire civiliser ou de faire évoluer notre province, ou peut-être kolongisa yango na eloko babengi nzala, nsatu. Tuzolele nkangu wafwa nsatu ko, idina tukesadila bilanga. Kiese mu mona vraiment, hein, samu ya mpila yayi. Kiese mu mona vo un jeune comme Mbuta Nzinga Kawa Ndiako, oyo a se lancer na ye na agriculture. Parce que bajeunes toza ebele te oyo bandima kosala mosala oyo. Et biso ndenge tondimaki yango, c'est parce que tolingi yango. Kiese, esengo mingi, esengo mingi, esengo ezali vraiment ya mingi. Matondo, matondo ku bampangi bena landa, hein, nsangu zazizi, l'agriculture est notre maman. L'agriculture est notre maman. Mama mpatu, i ngudi eto ya ntalu, eto bina beni sadila. Kadi muntu te kila kazinga, kadi bina beni dia. Parce que si vous ne mangez pas, vous vous dites que vous faites foi. Mon Dieu de Dieu, bina beni sadila mama mpatu, kasi mununga nsatu. Un grand merci ku bampangi babonsono batuyikamanga, bonso bambuta Maduda, bonso bambuta Makanga, bonso bambuta Lema, bayaya Dizolele, bayaya Mungilu, bampangi babingi batuyikamanga, bayaya Maimona, ndonga bena, ndonga bena batuyikamanga. En tout cas, lusala muyenge, lusala muyenge, beto tuti sala kisalu, tuti sala préparation ya saison A, pour que twasala, mpasi twadikila nkangu, pour que vumu bieto biayukuta, parce que celui qui ne travaille pas ou qui ne travaille plus ne mangera non plus. Alors, mu diodio tuti sala pour que twalenda dia ye dikila bampangi, ye dikila nkangu. Matondo, matondo, lusala muyenge.